Je salue mes amis de Koukbo. C'est toujours votre frère Manyasa. Ye tandala. Bora mbaka kunkuru atina ye nuo. Ati ati soka. Ada duina. Asa mbaka bil nuo. Asa yan nuo. Ada tin nuo na kaga. Aba tira ye nuo. Ama kalila. Iya ati. Dia lu ya kuwe. Tadom benamu. Apa rai dia. Lala ka tiyan na kaye. Irma. Tiyan no sumi so kura bare mo bia. Aba bi mare ade bana muwe. India Labana, boutique de Nabago, je te salue très beaucoup.